ئىستانبۇلدا ياشاۋاتقان نۇرغۇن ئۇيغۇر ۋەتەندە قېلىپ قالغان ئۇرۇق-تۇغقانلىرى بىلەن ئالاقە قىلالمايدۇ. ئىستانبۇلدا 2011-يىلدىن بۇيان ياشاۋاتقان جەۋلان شىرمۇھەممەت شۇلاردىن بىرى. جەۋلان ئەينى ۋاقىتتا بىر ئالماشتۇرۇش پروگرامما بىلەن ئىستانبۇلغا كېلىدۇ. كېيىن ئىستانبۇلدا ساياھەت يېتەكچىسى بولۇپ خىزمەت قىلىدۇ. ئائىلىسىنىڭ بېشىغا كەلگەن پېشكەللىكلەرنى گېرمانىيە ئاۋازىغا سۆزلەپ بەرگەن جەۋلان مۇنداق دېدى: ئاتا-ئانام بىلەن ئاخىرقى قېتىم 2018-يىلى 11-يانۋار ئۈندىداردا كۆرۈشتۈم. لېكىن ئارىدىن 2 كۈن ئۆتۈپ، ئاتا-ئانام ۋە قېرىندىشىم ھېچقانداق چۈشەنچە بەرمەستىن، مېنى ئالاقىلاشقۇچىلار تىزىملىكىدىن چىقىرىۋەتتى. چەت ئەلدىكى ئۇيغۇرلارنىڭ شەرقىي تۈركىستاندىكى يېقىنلىرى خىتاينىڭ بېسىمى سەۋەبلىك ئۇلارنى ئالاقىلاشقۇچىلار تىزىملىكىدىن ئۆچۈرۈپ تاشلايدۇ. جەۋلان شىرمۇھەممەت ۋەتەندىكى دوستلىرى ئارقىلىق ئائىلىسىنىڭ ئىز-دېرىكىنى قىلىدۇ. ئۇ 2019-يىلى 11-ئايدا دادىسى، ئانىسى ۋە قېرىندىشىنىڭ 2018-يىلنىڭ بېشىدا ئاتالمىش كەسپىي تەربىيەلەش مەركىزىگە ئېلىپ كېتىلگەنلىكىدىن خەۋەر تاپىدۇ. دادىسى ۋە ئىنىسى 2019-يىلى 12-ئايدا قويۇپ بېرىلىدۇ. لېكىن ئانىسى 5 يىللىق قاماق جازاسىغا ھۆكۈم قىلىنىدۇ. جەۋلان ئانىسىنىڭ نېمە سەۋەبتىن كېسىلگەنلىكىنى بىلمەيدۇ. ئۇ ئانىسىنى 2013-يىلى تۈركىيەگە قىلغان ساياھىتى سەۋەبلىك تۇتۇلغان دەپ قارايدۇ. ئۇنىڭ ئېيتىشىچە، ئوغلىنى يوقلاش ئۈچۈن تۈركىيەگە كەلگەن ئانا خىتاي تەرىپىدىن رۇخسەت قىلىنغان رەسمىي بىر ئۆمەكنىڭ ئىچىدە كەلگەن. لېكىن تۈركىيە خىتاينىڭ گۇمانلىق دۆلەت تىزىملىكىگە كىرگۈزۈلگەن. شەرقىي تۈركىستاندىكى سەھىيە كومىتېتى ئېلان قىلغان مەلۇماتقا ئاساسلانغاندا، شەرقىي تۈركىستاندا خىتاي ۋىرۇسى بىلەن يۇقۇملانغۇچىلار 235كە يەتكەن. ئۆتكەن 24 سائەت ئىچىدە 57 يېڭى يۇقۇملانغۇچى بايقالغان بولۇپ، جەمئىي يۇقۇملانغۇچى 235كە يەتكەن. ئۇلاردىن 11 نەپىرى ئۈرۈمچىدە، ئىككى نەپىرى سانجىدا، بىر نەپىرى قەشقەردە، قالغانلىرى بىڭتۈەندە. ئۇلاردىن ئۈچ كىشىنىڭ كېسىلى ئېغىر بولۇپ، 13 كىشى ئېغىر كېسەللەر بۆلۈمىدە داۋالانماقتا. ئىگىلىنىشىچە، 235 كىشى ئىچىدە 165 نەپىرى كېسەللىك ئالامىتى كۆرۈلمىگەن كىشى بولۇپ، جەمئىي 8089 كىشى كارانتىنغا ئېلىنغان. خىتاي ۋىرۇسى يۇقۇمى باشلانغاندىن بۇيان، ئۇيغۇر پائالىيەتچىلەر خىتاينىڭ ئۇيغۇرلارنى باستۇرۇش ۋە ئاسسىمىلياتسىيە قىلىش ۋاسىتىلىرىدىن بىرى بولغان يىغىۋېلىش لاگېرىدا يۇقۇم بايقىلىشتىن ياكى يۇقۇم مەركىزىگە ئايلىنىپ قېلىشتىن ئەندىشە قىلماقتا. يۈزلىگەن ئامېرىكا پۇقراسى خىتايدىن كەلگەن پوسۇلكىلارنى تاپشۇرۇۋالغان بولۇپ، ئىچىدىن سىرلىق ئۇرۇق چىققان. ئامېرىكا دېھقانچىلىق مىنىستىرلىكى بۇ ھەقتە تەكشۈرۈش ھەرىكىتىنى باشلىدى. دېھقانچىلىق مىنىستىرلىكىنىڭ باياناتىدا ئېيتىلىشىچە، ئامېرىكىدا يېقىندا نۇرغۇن كىشى ئۆزى زاكاز قىلمىغان پوسۇلكىلارنى تاپشۇرۇۋالغان. ئىچكى بىخەتەرلىك مىنىستىرلىكى ۋە دېھقانچىلىق مىنىستىرلىكى بۇ ئۇرۇقلارنىڭ قانۇنسىز يوللاردىن كىرىشىنى توسۇش ۋە ئامېرىكا دېھقانچىلىقىنىڭ زىيانلىق ھاشارات ۋە ئۆسۈملۈكلەرنىڭ زىيىنىغا ئۇچراشتىن ساقلاش ئۈچۈن تەكشۈرۈش قانات يايدۇرغان. نۇرغۇن كىشى تاپشۇرۇۋالغان ئۇرۇق پوسۇلكىلىرى ئىچىدە زىبۇ-زىننەت، ئويۇنچۇق ۋە سىمسىز قۇلاقلىق بارلىقى ئېنىقلانغان. ئامېرىكا دۆلەت مۇداپىئە مىنىستىرى ئېسپېرى گېرمانىيەدە تۇرۇشلۇق 11900 ئامېرىكا ئەسكىرىنى چېكىندۈرىدىغانلىقىنى ئېلان قىلدى. ئۇلاردىن 6400 ئەسكەر ئامېرىكىغا قايتۇرۇپ كېلىنىدۇ. 5600 كىشى شىمالىي ئاتلانتىك ئەھدى تەشكىلاتىدىكى باشقا دۆلەتلەرگە ئورۇنلاشتۇرۇلىدۇ. بۇنىڭ بىلەن گېرمانىيەدىكى ئامېرىكا ئەسكەرلىرىنىڭ سانى 36 مىڭدىن 24 مىڭغا قىسقارتىلىدۇ. ئېسپېرنىڭ ئېيتىشىچە، ئامېرىكا گېرمانىيەدىن چېكىندۈرگەن ئەسكەرلەر ئارقىلىق شىمالىي ئاتلانتىك ئەھدى تەشكىلاتىنىڭ بېلگىيە ۋە ئىتالىيەدىكى باش ئورگىنىنى كۈچەيتىدۇ. ئامېرىكا دۆلەت مۇداپىئە مىنىستىرى ئېسپېر سترېكېر ئەسكەرلىرىنىڭ قارا دېڭىز رايونىدا نۆۋەت بىلەن ئورۇنلاشتۇرۇلغانلىقىنى، بىر تۈركۈم ئايروپىلانلارنىڭ ئىتالىيەدىن يۆتكىلىپ، قارا دېڭىز رايونىدا خىزمەت قىلىدىغانلىقىنى ئېلان قىلدى. ئېسپېر ئەگەر ۋارشاۋا بىلەن مۇداپىئە ھەمكارلىق كېلىشىمى ئىمزالانسا، ئامېرىكا ئارمىيىسى ئىچىدىكى يېڭىدىن قۇرۇلغان V ئەسكەرلەر مەركىزىنى پولشاغا يۆتكەشنى پىلانلىغانلىقىنى بايان قىلدى. مالايسىيادا ئالىي سوت سابىق باش مىنىستىر نەجىب رازاقنى چىرىكلىك جىنايىتى بىلەن سوتلانغان تۇنجى سوتتا گۇناھكار دەپ قارىلىدى. مالايسىيانىڭ چىرىكلىككە قارشى تۇرۇش كۈرىشىدە بۇرۇلۇش نۇقتىسى دەپ قارالغان بۇ دېلونىڭ تۇنجى قېتىملىق ئىسپات ئاڭلاش يىغىنىدا مالايسىيانىڭ سابىق باش مىنىستىرى نەجىب رازاق يەتتە تۈرلۈك ئەيىبلەشنىڭ ھەممىسىدە گۇناھكار دەپ قارالدى ۋە 12 يىللىق قاماق جازاسىغا ھۆكۈم قىلىندى. سابىق باش مىنىستىرى نەجىب رازاق 2009-يىلى ۋەزىپىگە ئولتۇرغاندىن كېيىن، مالايسىيا دۆلەت تەرەققىيات فوندى MDBنى قۇرغان ۋە بۇ فوندىنىڭ خىزمىتىنى ئۆزى كونترول قىلغان. بۇ فوند ئېلېكتر ئىستانسىسى، مالايسىيا ۋە ئوتتۇرا شەرقتىكى ئېنېرگىيە شىركەتلىرى ۋە كۇئالا-لۇمپۇردىكى ئۆي-مۈلۈك قاتارلىقلارنى ئۆز ئىچىگە ئالىدۇ. رازاق مالايسىيا دۆلەت تەرەققىيات فوندى MDB قارمىقىدىكى بىر توردىن قانۇنسىز ھالدا 10 مىليون دوللار ئىگىلىۋېلىش ئارقىلىق ھوقۇقىدىن قالايمىقان پايدىلىنىش ۋە پۇل يۇيۇش قاتارلىق يەتتە تۈرلۈك جىنايەت بىلەن ئەيىبلەنگەن. نەجىب رازاق ئۆزىنىڭ گۇناھسىز ئىكەنلىكىنى، دېلونىڭ سىياسىي ئىكەنلىكىنى ئوتتۇرىغا قويۇپ، ئۆزىنى ئاقلىغان.